Ligabali yanuhani tuma tia Delita luagu tuguya ni aban gürigia guentó águagüdübaliña háguyubaña. Ladüga lárigiñe láguyun nege gürigia, mosu nege lachibúniwa lura. Kati uagu liabin le lun lachibúniwa houra gürigia, ka uagu? Y aganbatiwa lan giñe lun aban gürigia dan dehali, dan sügühalibei uguñe dan, aba lan ladeirun lúgubu. But ida bayanuhan luma, marígida lumuti úgubu ligía. Furumiñe dimurei. Bueno, ati dan luma hagumese adügei, ati hagía gürigia bídegu, ida liabin lebi katei le lúmagiñe hanufudegidibu dei lun guentó manufudedibu lan. So, ida liña lagumeserun katei, furumiñe dimurei. Nagumeserunbei nebelubei hadoun águagüdütiña hilaguaaña, tárigi finou doña Tomasa, to lúguchu don Burles. Oh, ok. Ñéingiñe nebelu furumiñe. Oh. Ñéingiñe. Mama te wina oga? Ligía nagumesi, ligía tariñagun te Elvira nun lun lan buga nebelun lun nafurendeirun ladüga lan úaaña lan, hóunweguña lan buga gürigia debuguaña, ha buga afurendeirubali bui le, anhein lan ti iseriña oura le, máhaña lan bei lun hafurendeiruni le. Entonces, nuguya ti keiti le metichadua nubéi. Bueno, sagüti ñein hamá hilaguaaña lúmagiñe dan, ni yebe ligía renuente tina yebe luéi nadügüni. Pero aunque ti daünahan ítaga, eyaha hamuga. Ladüga, aunque míñunu hamá gürigia ñein, pero ni busigeitiña funa míchuti houn lun gawara bei lan hagagibudaguba lan lun hadügübei lan gaburi ligía. Ligía. Entonces, ti nugeti, bueno, sagü hamuga funa óunweguti ya wale, anaha, bueno, magadiagana ligía ha, aba hanidin lun gawara bei lan anaha lan ñein lámaña, lámaña, labadinagua, wawa, no, lun nege nidin, bueno, lauti libe le. Ok. Ai. But, anhein úgubu ligía máhati lígiraguagüdü lungua, o anhein úgubu ligía wéiyati lulu lan, ma ítara liña. Ítara liña. Kati, mati mosu layanuhóun luma. Mo bayanuha tuma gürigia tuguya, lun lan tígiraguagüdün tungua bun, lun badügaali lan le lunbei, abuha lan lunbei baseriwidaali lan tun. Keigubei dan hamuga le daalu le lan hagu, o bayanuha hama, pero labadinagua dan meme lubéi agu ligía, tabéi banüga aban búfalu, aban bíchuguni luagu hagu. Nagía bei naganbuni katei ligía dan ligía, aban comprobar nani luma tisaani Hóuwita, le finou Yowi. Ai. Nidinbei aganei de Yowi dungule ya lagu, dungule lagu, nega tun Howa. Barüba aban búfalu, ubei luagu lagu. Aba tanügüni búfalu, aba tíchuguni nun, aba níchuguni luagu lagu, aba nayanuha luagu, aba halígua lámudu lagu Yowi. Ligía napupuni lidan wésile luagu mebuita le lafu. Ida le saweni. Ina. No. No, ladüga negu bali de la óunweni, ladüga gürigia ha, úaali ni murusu, ya la niñuagu hamuga heu sonti, o lun hayabin hau woun, but aganbati. Ma ítara liña. Aganbati. Aganbati. Ligía ti negu ba, ida le lan óunweni, ladüga lan keigubei gila aban gürigia ida laumugu, o toumugu. Ladüga ua lan gürigia subusiti ka lan lo, ka lan ora, o ka lan segadi laumugu. Luagu lagagudun lasubusiña, o umuga lan. Entonces, sí, ligía ti nadügübalin álügüdahani le ita. Ladüga ti gíbeti katei ti experiencia bani bei katei, katei múchaali, o katei le úati buagu furende bani, o katei buagu gürigia, hagía giñe, anhein hamuti aban hagudi, o anhein hamuti aban hagudi. Ba, tale naganu. Mabuguchagugina luma kasu ligía ita. Tale naganu. Mabuguchagugina luma kasu ligía ita, namule. No, ok. Ai. Ila, bueno, inse ua, sansi waguagüdüwa, bueno. Batichu tidoun tagei, bueno. Ai, tilu lahi, augudi, ya, mañana. Masusedu. Masusedu. Muy, muy. Qué barbaridad. Ai. So, lidan ti liña ti hamuga, lidan áfouagüla gürigia, o chóuagüla, o dúagüla, ligía meme giri prosesu o amu prosesu le? Matokagili nun natouhaniñu hamuga ita. Ni le duti, ni le achouaguti, ni le Ñewagu. Matokagili. Solo ha óunweguti. Solo lau. Kei le óunweguti ita. Óunweni hamuga le, ya, normal, namigila, normal. Ya, ya. But ñebiti ti luani mutu buagu, lai yegu o ayanuha buma, o ísiga somu seinsu, o ísiga somu ísini. Le ligía hamuga hadüga nun. Ligía ti le madügün hamani, mawenedütina te namule. Badi. Mawenedüna, ligía lubéi mawenedüna. Ítara tegía, aguati, sete wane uía, gawenedüna. Mawenedüna. Uba, dale, uba, nasa, nasa, no di. Mawenedüna, mawenedüna. Bueno, entonces, bame también buhala. Así pues, ya, pégame, ho, he, biche, bien, no. Kuti le mawenedüna bali dade, mawenedüna bali peor me tiene con hicho con número, ¿no? Bueno, ligía me poco me sé, bueno, ¿no? Ligía me poco me sé, ¿no? Yeah, so, yeah, mosu ba wayanuha liga, la wa ba bengi. Úaña nibureintiñu, i mahatiña giñe lun hagumeserun adüga buri katei. Máhaña, máhaña lun haguma de, ya, hafurendeirun katei buri líbe le. Ladüga lumo do funcionar tan funerali lidanbei buga lasusede buri katei le. But ani wati katei adüga o magiali keibu hadügüni wagübürigu, pero hadügüni wauti. Ai. So, ligía na biti. Lachülübati aban oura lun me, ñahabei iseri nibureinti oura, lachülüba aban oura lun me, lun gawabei lan me. Efena me malimpiunwaña labu ilaguaña. Porque a pesar de que gibe hamá, a pesar de que gibe hamá jóvenes, sí, pero míchuguti houngua lun hadügüni katei ligía. Ladüga lunhali tebegi hamuga deboleagua tadüga funerali to lun hamuga mita aban gigia tadügüni buri, porque ka kain tita gigia luagu le. Luntia bedi handileigua bungua luma ugubu ua libagari lidan. Baiti ani taba energía líchugun. Aha, buti amouni buni wagua gayaditia lahitiuni baba katei le lun mama lan ligía. Maitalia. Gawati lahitiuni. Porque suseehali yebe nun aban gügili to caso lasusedun. Álügüdahagütina, barüdaguagüti ani nun, barüdaguagüti ani nun, nágawa nata lídangiñe, bueno, ligía recuperar na. Ok. Kati sucede, bueno, nun luagu le. Pues, anda ya, pues. Bueno, le asusedubei nun lidan a veces ligía, lawuriba, auti nadeiragun nungua, aban kamá le mama hamuga, huáliti nadeiragun nungua, huáliti nadeiragun nungua, bueno, úati, úati, míchuti lama nun, bueno, gíbeti buri síntoma líchugun nun. Lageti nadabaguni bui, ani ligía le recomendabei nun, bueno, gua nugeha lídangiñe ágawani, entonces ñéinhaliti buga lidin nuéi, ñéinhali lidin nuéi. Ya, ladüga nege tia lagenete lábugiñe mutu, aban ñate el teni ufuna, no sé si liwani lan o láfurugu lan, ábanti lan de biama. Lun ida timani góu lan hamuga somu katei pendiente gi ladüga, tadüga mutu tugía. Entonces lidan tiba tayafudu gigia togo tachibaha lila, o somu mutu gigia to huáliti táfurugu, seime hila báfurugu, porque gigia hama goene tibaña, huáliti háfurugu. Pero hadi hilubei áfurugu, casi muere. Casi muere. Entonces, pero ani siémpreti anuhoun lan o anihein lan ahari ligía o láfurugu mutu ligía, busén tan lun tabuwihouniwa luagu ugubu buga le yáhabei lun. Maitalia. Maitalia la porque nagía masuseduntina kei lan wenegeba, ladüga humati igía nafu, ladüga humati igía nafu. Mawenedun numutiña ni kata. Sun houdin, houdin. Ya. Kaba mutu dimurei, aban dimurei huliliti, aban houn iseri nibureintiñu. Ladüga gíbetimatiñu gigia yegu tibu le ya, lidan amu hageira Garinagu, yágütatima lagarei fulasu amu, hábiña, hábei ódigu meida houn matenderu o dangua sunti o hábiñabaña afiñe tiregei hani, hani TV. Entonces, Delita, el Delita no vale así. Nege deme nu, tu gebe lago. Pues no se va a tener que ir. Entonces, sí. Ligíati. So, luagu hadügüni, luagu aban lan houchun hafurendeirun ínsiñeni le lun, luagu aban lan hachülaagun ñeinhin, dan nuwa lan mutu adügei básegu ligía, luagu aban lan harihini proceso le tadügübei gürigia to lun hamuga giñe hafurendeiruni. Bani áwahadi moun ebenagun buga. Deme lan ua lan iseri nibureintiña, añaha ǘrüwa ya. Mauma hadi haña, mabei hadi, mabei ma. Mabei ma hadi haña, mefedu hadi haña, sun hayanuhanei lau Chumagü, hayanuha ya. Ligía le hayanuha. Weyu meti houga, deme houegu. You know? Mefedu beni aba. Ni aban hádangiñe lúmagiñe lan hasigirun lau anichigu le. Ni hayanuha hama hahi lau. Agíame ñein. Agíame ñein. Le te aban bege te, ñeinbei me weyu lau mutu ya, bueno, dagumuri lau, haiba lau, porque wale, ni duna. Ni me duna, ni me haga gudutiu. Ladüga funa mosu duna porque hatamu bana yagi. Ítara liña tia. Ay, ítara, ítara, ítara. Sí, hombre. Ay, no, bueno, que botimos ahí, le, entonces, sí, ida bai biri, pues, me biri, uta bai biri. Su se mamu giri, ya, no, ya la mu giri, hoga, bueno. Guía. Andrea López Ruiz niri. Okay. Pero leti náchawagun Delita. Efena sun. Kati achu la balibu Delita? Efena sun lan mutu, subudi hamuti, subudi hamuti luagu Delita nina lan, porque nuguya giñe única gitu Delita ya. Según nuguya, nuguya giñe única. Ojalá hamuga giñe nuguya giñe mémegi lan labu. Le nege buga Lisia, nege buga lun núguchi. Oh, okay. Lisia nege buga lun núguchi. Nugi, tigi, no, gai nugi buga tia, gáchawaguntiu tia. Casi te madei buga Garifuna luagu liri, luagu buliri. Luagu wate láchawaguniwa Garifuna. Porque neba gigia nasubusi ya, yaafa woun. Buitu bale hawa su, ibidiñe wati. Ka lan, ka lan, ka lan líribei. Ita, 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 goy, no, le, ticate. Ítara, ítara. Bueno, wagumucha lau le.